Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Namo Buddhaya. Salam sejahtera untuk kita semua. Alit-alit kelas lima ané tresna sihin Pak Guru, mangkin iraga jagi pacang melajah basa Bali, inggih punika kari ring tema tiga, nggih, tema telu. Inggih punika kruna satma. Nah, mangkin Pak Guru nyelasang, napi nika kruna satma? Kruna satma nika, yén di bahasa Indonesia, kaadanin kata majemuk. Nggih, kata majemuk yén di bahasa Indonesia nika. Nah, napi nika kruna satma? Kruna satma nika yén di basa Bali patuh tekén kruna dwi lingga éka sruti. Nggih, yén di basa Bali nika kruna satma nika patuh tekén kruna dwi lingga éka sruti. Yén di basa Indonesia madan kata majemuk. Nggih. Nah, napi kruna satma nika? Kruna satma nika angkepan kalih kruna sané mabinayan, nggih, ngawetuang arti asiki. Yén polosang Pak Guru ngorang kruna satma nika kéné. Wénten kruna adadua angkepanga dadiang abesik, kéwala ngelah arti abesik. Krunané dadua, dadiang abesik, ngelah lantas arti abesik. Nika ampun madan kruna satma. Nggih. Nah, mangkin kuda wénten kruna satma? Kruna satma nika wénten dadua, wénten kekalih. Abesik, asiki, kruna satma pepadan. Yén di bahasa Indonesia nika kruna, kata majemuk yang setara. Ané nomor dua, kruna satma tan sepadan utawi tak setara, kénten artiné di bahasa Indonesia. Nggih. Nah, wau Pak Guru jelasin, kruna satma nika angkepan kruna ané kekalih dadiang abesik, ngelah lantas arti asiki, ngelah arti abesik, tem artiné kruna satma. Jen contohné. Contoh kruna satma pepadan. Nggih. Nika ciri-ciriné krunané matungkalik. Contohné, mémé bapa. Nika madan kruna satma sepadan. Nggih. Cenik kelih. Luh muani. Sepadan nika. Tegeh énép. Selem putih. Matah lebeng. Bah bangun. Lemah peteng. Nggih. Nika krunané matungkalik. Kéwala ngelah arti besik. Nggih, mémé bapa, mémé ajak bapa angkepang. Kan dadua niki krunané. Kéwala ngelah arti besik nika madan rerama. Nggih. Ha, nika matungkalik krunané. Nggih. Nika yané nomor dua, kruna satma ngerasang arti. Kruna ané dadua, ané kekalih, angkepanga dadi besik, kéwala artiné dadi ngerasang. Contohné, joh sawat. Ya joh, joh sajan gitu artiné joh sawat gitu. Nggih. Tegeh ngalik, tegehné setegeh-tegeh. Nggih. Pait makilit, ya bepait, buin nyangetang paitné, nika madan pait makilit. Nggih. Putih ngempur, ampun putih, buin nyangetang ngenah putihné. Nika madan putih ngempur. Muah sané lénan. Nika madan kruna satma ngerasang arti. Nggih. Nah, pun kénten ané nomor dua, kruna satma tan sepadan, yang tidak setara. Contohné, biu batu. Tan ada kaitané biu ngajak batu niki. Tetapi krunané dua, biu ajak batu dadiang besik, dadiné biu batu, artiné besik gén. Nggih, nika tak setara artiné. Tan sepadan. Tan ada hubungané biu ajak batu, tetapi angkepanga dadi ngelah arti ya. Nika tan sepadan adan. Nggih. Tiing ampel. Nggih, tiing nika jak ampel nika béda. Yén angkepanga dadi besik, dadiné tiing ampel. Tiing ané bukuné cenik-cenik nika madan tiing ampel. Nggih, keséla sawi, jebug arum, katik cengkéh. Katik nika lén, cengkéh lén. Dadiang besik nika artiné katik cengkéh nika rempah-rempah. Nggih. Nah, nika papah biu. Yén papah nika lén, biuné lén, gabung dadi besik, ngelah arti besik. Papah biu nika artiné don biu nika. Nggih. Nyuh gading. Nggih. Nyuh lén, gading lén, dadiang besik, dadiné nyuh gading. Kelapa gading itu. Nggih. Kacang lindung, kacang lén, lindung lén. Dadiang besik, dadiné kacang lindung, kacang ané lantang nika cara lindung. Nggih. Nika kruna satma wénten kekalih. Kruna satma pepadan, ané ada hubungané, mémé jak bapa kan ada hubungané, nika sepadan adané. Kruna satma tan sepadan, biu batu, biu jak batu tan ada hubungané. Tapi yén ya gabungan, dados ngelah arti besik. Nggih. Nika madan kruna satma. Nggih. Dumugi alit-alit ngresep napi sané aturin Pak Guru rahina mangkin. Nggih, Pak Guru puputang dumun indik kruna satma rauh riki. Nggih. Om Santi, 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 Om. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Namo Buddhaya. Salam sejahtera untuk kita semua.